Tera si ɗa Wonen ɗo, wonen ɗo. Min mi yahay woni. Awa. Andi, naam. Mi nanay ɓe wi'a wo bimbi daw, naam, ko law jokku ma. Awa. Si ma ɗum, a waalay yaade. Ko miɗo andi kawtal moƴƴal ko hakkunde ñi Allah, haa hannde mi nanaali problème mo. Tawi yo mi hewtu ka mon ɗo. Jooni mi nanno wo ɓen mon arno jeejugol ga. Ɓay no yimɓe ɓen no haalde ñaatiri poosa. Jooni miɗo humpa andude tigi tigi ko honɗum woni hakkundeeji mum. Eh, Jallo. Naam. Huunde fof ko alaa sabu ko. Mi kalan yaaforde. Ko noon woniri pellet. Min ɓeyngu an ɗo tawo mo mari ellaaji jani. Fii honɗum? Jiwo an on meɗen wondi ga suudu ɗo. On jiwo o mutiri ni. Ƴawru, joldu, jippor, fof mi anda. Mi landike, mi landike, mi landike, mi landitike, mi landike, mi landike, mi waɗi ɗum jooni jaaroore. Mi tawi yo mi rewru daɓɓal ngal. Ɓay nde ɓiɗɗo debbo no bona, wo ma no naata e ko boni, haray mum. Nene makko no andi. Nene makko. Nene makko haray no andi. Jooni ɗon, ɓiɗɗo am mbi yalti ko fanɗi wo ɗum waɗi jooni jonte. Ca, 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 ca. O ca, faami? Ca, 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 ca. Wano hekki tiyankin mawɓe no ɗo karamokooɓe. Min ko accuɗe piiji ɗin 19 kadi. Heri ka. Kono haalaaji ko ɓe woni wolde kon, mi ronku faamude hooreeji. Ɓe mimminay ka haala ɗo, ɓe yaha ɓe ciwloo to. Kono mi tawi jooni ɓay kadi, min miɗo mari yaltugol, mi inni ɓe mi ara. Karamokooɓe ɓen ko jannayɓe? Ɓe waɗay gere lekki, o fina tawaaji. Awa. Ɓeyngu an ɗo, on ɗo yo yaw ɗaɓɓita ɓiɗɗo am. Si o waɗaali non ɗum, si o waɗaali non ɗum, min sakkitoray ko kare. Ɓay ɓe innay wo feetuɗo laamotaako, kono lanɗo men no feeta. No woniri? Min ɗo, ko seeni ɗon kon tun ka an ɗo, welii la muraadu mo fii. Ɓay ɓe innay kawtal moƴƴal, dambuɗe aljanna goo kadi. Pellet. Ɓay ɗo ka mi darii ɗo ni, si mi ƴettii ɗo ndiyam, mi sarkii ka tande mon to, si on yaafanaaki lan, hakkee no ton. Hakkee no ton, jano non. Min kadi wa kaza. Jooni non ɗo, waɗon sabi Alla, na sala hewre mon ndey. Rutte. Min mbo on ɗon, jeejangol mo ngol fof ko yo artir jiwo am on. Ɓay a yii Mamadou Lamine on ɗon kam, ko mi nani kon fay ɓen no inna wo nanngingal Algérie. Si tawi ɗon o ukkike ɗon, haa o ukkike. Haray o nanngingal ɗo, min, mi waawataa o yeddude. Hoore ko yewtuɗon kon fof ko goonga mum. Awa. Parce que no ɗenngal towiri wakkil sora. Wakkil sora. Yimɓe ɓen no haala ka seraaji. Sa yii ɗon hannde ko goɗɗo o yiɗo waɗi basenji, ɗo waɗi ɗumaaji, ko ɓiɗɗo mo ngon waɗɗon ni, yimɓe ɓen no haala. Alaa ko ɓe alaa, ɓe ñaati poosa. Anndi kon faala, ari waɗen fana on, selu jamaa on. Gasi, ella wala, nani? Awa. Ella wala. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pellet, Alla naatama. Ko oo mawɗo tigi karamokoojo min mi hayni ñande katande ɗo. Ko oo tigi ene yiika koye ɗo. Mi hoyɗa goɗɗo. Allah, ko booɓata piiji, imo hayloroo wa hiitere, imo hayloroo wa sata, min miɗo jiɓi hono neɗɗo o wayi, ko min Allah. Mo haylo, ko ɗum waɗi sa Eh, ko to kan ɗum yermito tun, ɗum yermito. Voilà, arɗo, ko fii ma ngoni haalde ga, arɗo. An kan ɗum yermito. Arɗo tun, arɗo, ko fii ma ngoni haalde ga. Wiya tan. Wiya tan feƴƴa. Ene, an hakkunde ma. Uy. Ko jeeɗa e bar min ɗa to mum. Ene, an hakkunde ma e Allah. Ñande nde fii jooya on ɗo mi sikka. Eyi. Eh, ko to. Mi honɗum kay mi haɗu ma e hoore ɗum kay. Nda tan mi haylo. Ok. Ɗon ɗum ɗon noon a alaa wande. Min na ayla ko mi yawno de la yawno ƴettugo jiwo go gore jano jibini boobo ɗa ko ɗon mi yawno ƴettugo boobo. Amin mi yehi mi humpitike. Mi humpitike. Jooni noon, anndi ka aduna ɗo, ɓiɗɗo debbo nde no bona wo haray neene makko no nder toon. Oui. Na ya ndaariran ni. Parce que on suka maɓɓe ko yalta e amin mo maɓɓe. Biro makko anndaa fii makko hannde. Baabi makko anndaa fii makko hannde, ɓe anndaa fii makko janngo. Anndi haray yumma makko no soomodi e talkurum ndu nder toon. No attends, attends, habbo lan. Habbo. Anndi, so a yii piiji goo no toon waɗi, anndu goɗɗi goo no nder toon. Jooni, oo jiwo so a yiino waɗde piiji goo no toon, imo tippi e yumma makko. Mi yeddaa jiwo. Gooto waawataa sipportude ɗum ka nder suudu mum. Gorko on no yaltiri noon ben makko anndaa, ko noon o yaltirta kadi hara neene. O woye, a yahata hara yumma ma anndaa. Nde a wiya ɗo, a wiya si a ƴettii ɗo jooni, si a duɗɗike nde wootere, a wiya, woyo neene. Si watta, si laabi tati, si watta baaba. Kori ɓiɗɗo kadi no waɗa ko neene mum anndaa. Ɓiɗɗo no waɗa ko neene mum anndaa. On ɗon ko neene makko no bonde, neene makko no yeeso no ɓaawo. Awa, ko toon. On ɗon neene makko no yeeso no ɓaawo. Min noon, si ko min woni, miɗo tawti kawtal. Awa. Miɗo tawti kawtal an e hoore haala ko yewti ka. Ko goonga makko. Naani neɗɗo wonirta. Hannde ka wonɗen ɗo, hannde saa'i ka wonɗen ɗo, mo bee sagu mum, mo mum on feeway. Sagu ma fof feeway, kono mo ma on ɓurani. Kono tawi noon jooni noon, ko ko wonduɗaa kon ka suudu, ko ɓen tam watta tam hillongillore tamondira, inna no ñoƴƴude ma. Marsay? Marsata ka? Eyi. Reeno. Reeno Allah walle. Miɗo tawti kawtal am. Hoore ko yewta kon fof miɗo tawti kawtal am. Parce que sa anndi goɗɗo sa faamaali haala jento. Si a jentike a faamaali, hewtu haa tawa ɓe lannditoɗaa ka haaju o waɗi ɗon. Ta lanndo sera de, no woodi woɓɓe jooɗiiɓe sera kon. Ko wii mi yi'e, waa mi yi'e, ko ɗum tun nanirtaa ɓe. Hara wonaa non woni. A faltike? Eyi. Eyi ko toon. A wat. Nani? Naa ko woni o haalete. Miɗo woncitude ɗo. Min jooni so Allah jaɓi. An woncitata, an ne ko a jiwo. Ma mi woncita, a woncitaani. Ko hatta mi woncita. Min ino ka gertooje waalata. Ma mi woncita. Ma mi woncita. Ta bolle ɗe ngar naata e ɗum ɗo. Asiri, mi neeɓi haalande on. Mi yeeɗi kew noppi ngootu. Si Allah jaɓi, si tawi ɗo ni mi mayaani. Si mi mayaani de. Si Allah jaɓi. Mi holnay on ko. E ko min kono yewtirno ɗen non. E min a tañan ɗum ñande ko en jooɗo yewtira ala ko tabo. La. Parce que haray ko piiw ngu wowɗo e yewtude. Miɗon anndi fayda tigi tigi ko ɓurla addude ko mi kam. Tigi. On faami. So yii giɓi kam mi wonno toon miɗo ƴettude mbuuɗi miɗo addana on ngaa. Fii on ndaaranan fii terrain o. Okkipoɗon e mum ado miɗo arde. E, c'est parce que miɗo anndi on gaynay, naa fii hara mi alaa woɓɓe goo ɓe mi jonnayno. No henani. On faami? Anndi piiji ɗin fof ko sabu. Ɗum pellet. E, anndi ma neɗɗo mo wowɗaa yewtugol ñannde o ñannde, à chaque fois, si on deƴƴaniima, hara ɗa jiɗi annda ko honɗum on waɗi. Maa ko honɗum waɗɗaa waɗde. Haray no wolɓini. Parce que haray piiw, c'est que woowaa hakkunde mum. Donc si addii haa mi yewta e woni ko fii baabinga. Min baabinga on hannde ko goonga. Fuɗnoo misande nde ñande seeɗa. Mi faami. Iwata kadi ko baabinga. Iwata alaa ka hay gaama. Hay e fus mi jogitanaaki. Déjà mi alaa ngol goddol ngol beelol ɗo waɗugol ɗum ɗon déjà. Donc tigi tigi on ko mi faalaa. Ɓay Allah walli giɗmi ari e yahaade to mi yii taw terrain on. Donc haray ko anndugol ko honde tuma waawaton heɓude tan. Mi yaha mi ndaara ko. Ella waɗaali. Donc, ko ɗin piiji ɗon fof, mi arno tigi tigi e yewtu ɓaa, il faut mi waata gasude tan. Ella waɗaali. On faami. Donc, haray ko anndugol onon kadi avis mon o. Ko honno ton hiirɗon, parce que kala piiwu mankan ton, ko yo yewtan. Surtout so mayon anndina. Parce que la ɓuri e taññinaade. Haaju am, mbinataa haajuuji an ɗin fof. Ko haaju mum. Feewno goɗɗi gono toon ko haaju mum. On faami? Donc, ko Allah fottindiri. Ko kañum. Donc, nder ɗo ni, ni taw haa ka wonnen ɗo, ene ɓuri e taññinaade, hakke taw yannaa. Si Allah jaɓi, yanataa kadi. Ay, ko ɗum ɗon tigi tigi on mi faala, mbiyen ndaara. Ɗon jooni, haray o programme ko holluɗaa ɗo? Yo Allah waɗan en barke e galleeji men ɗin en fof. Amin. Haray e tenen on bim.